Уянланы Оюс. Къарт Омарны арбазы. Таулу арбаз, кенг арбаз, бар байлыгъы ичинде, къычыра къызыл хораз хар эрттенде, хар кюнде. Бу арбазны иеси мени хоншумду кеси. Къарт Омар, бизни Омар, хар ол тутхан иш онгар. Юйге жууукъ болайыкъ, арбазгъа бир къарайыкъ. Бир зат излей азыкъгъа, къаргъа къонду къазыкъгъа. Къыт-къыт этеди хораз, гогуш да анга къозуп. Ол гогушну хорламаз, чапса да бойнун созуп. Жангы къозлагъан ийнек бузоучугъун жалайды. Къаргъа къазыкъ башында багуш таба къарайды. Узун къулакъ гылыучукъ алыкъа билмейди жукъ. Илипинден секирди, чабып арбазгъа кирди. Тёрткюллеген гылыучукъ жут къаргъаны юркютдю. Сора ол, къаркъ-къуркъ эте, узакъ учуп кетди. Аппа уа дуу эшеди, къадалып кюрешеди. Ол акъ мыйыгъын бурду, жашлагъа иш буюрду. Мухтар отун жарады, ух-тух этип, къызарып. Аппа да ышарады, туудугъуна къууанып. Музафар да бош турмай, ишлейди мал орунда. Тёрт бутакъ сенекни ол ойнатады къолунда. Лейля суу алып жетди, Кяусар хычинле этди. Арбаз сыйпайды Керим, барына да аперим! Атын айтмай къояйыкъ. Дерслеге кеч келеди, мюйюшде сюеледи. Жеринде тынч турмайды, окъуугъа эс бурмайды. Этип башласа дерсин, билмейди тюзюн, терсин. Талгъанды аны бели, кётюре экилени. Бу жол атын айтмайыкъ, жашчыкъны уялтмайыкъ. Чурукъланы жарсыулары. Тюкенде къарадыла, тюкенде сайладыла, жаратдыла, алдыла, артмакъчыкъгъа салдыла. «Биз бир да иймебиз суу, кёрмесек хорлукъ, жарсыу. Иги жаш суугъа кирмез, бизде аякъ жибимез», – дей эдик да, болмады, умутубуз толмады. Гаккыбаш кийди бизни, къурутду юйюбюзню. Ол айыртламай кийди, баймагъына да ийди. Билмеди онгну, солну, бармады къургъакъ жолну. Жау да сюртмеди бизге, бау да къоймайды бизде. Бизден балчыкъ къырмады, бир ыйыкъ бардырмады. Бир болуп къалдыла да табаныбыз, башыбыз. Тийреден айып алды бизни кийген жашыгъыз. Безирей, ойнай, кюле, жаш жарсытды анасын. Ол а биледи, биле хар чурукъну багъасын. Къалай аманды, аман, керексиз ёпкелеген, тешинмей тёнгереген, хар кимден алгъа жатхан, кеч къобуп, баш къайнатхан, сылтаусуз аш айыргъан, терсине жух къайыргъан, уллу къабып ашагъан, ашагъанда жаншагъан, ойнагъанны билмеген, иги тенгни сюймеген, жолда да ашай баргъан, тенгинден артха къалгъан. Дерс бошала ол кирсе, тенглерин ол кюлдюрсе, болмай анга ыразы, «Биягъы», – дер устазы. «Безидим», – дер анасы, ачыуланыр атасы. Къалай аманды, аман, быллай терсине баргъан. Иги бла аман. Иги бла бир аман келедиле бир таудан. Ух-тух этеди иги, арый бели, билеги. Жюгю бар игини, гириси бар жибини. Жюгю уа сенек сапла, бир тюзле, ма бир тапла. Жюгюне тонун къаплап, келеди ауур атлап. Нёгери уа бир аман, жаншаргъа ахырзаман. Келеди женгил атлап, ишге жюз сылтау тапхан, азыгъын алгъа къапхан. Юйюне къайтды къурлай, къоллары хауа булгъай. Иги, келтирип жюгюн, кёргюзтдю игилигин. Айыплы болду аман. Айтчы, не хайыр андан? Анга сен да айып эт, аллайладан кери кет. Ётюрюкчю тюлкючюк. Тюлкючюк, тюлкючюк, айтчы, къайдан келесе? Тюлкючюк, тюлкючюк, бизге не зат бересе? Мен а къайдан келеме? Бек узакъдан келеме. Мен бал алып келеме. Ма, сизге да берейим. Кеси токъ, балы жокъ, ётюрюкчю тюлкючюк. Кеси токъ, балы жокъ, ётюрюкчю тюлкючюк. Кеси токъ, балы жокъ, ётюрюкчю тюлкючюк. Сени хыйла ишлеринг, мени жютю тишлерим. Тохта, сен, бир тутайым, бир къапханлай жутайым! «Бёрю, тохтачы, тохта, сукъма башынгы отха. Тутуп, къалай тутарса, жутуп, къалай жутарса?» – деп къутулду да кетди. Туталмады бёрючюк, жуталмады теличик. Кеси токъ, балы жокъ, ётюрюкчю тюлкючюк. Кеси токъ, балы жокъ, ётюрюкчю тюлкючюк.